চৰকাৰী বিদ্যালয়ত কি আছে, কি নাই তোমাৰ মতে? চব আছে, যোনে যি কয় ক'বলৈ দিয়ক, আমাৰ একো নাই। কুকুৰে বকিবই, হাতী গৈ থাকিব। অ, কুকুৰে বকিবই, বকিলে বকিব দিয়ক। আমাৰ চৰকাৰৰ কি নাই, যি কৈছে ক'বলৈ দিয়ক, আমাৰ একো নাযায়। Apu da dudung wai ma nang ngomong si bai pon noi. Na, na, édém kapin kapdon, édém ngo lukol ga. Ngo lunai su to na, aram, ডাইৰেক্টলি একদম ইনচাল্ট কৰি পইচাৰ কাৰণে কৰিছে, এনেকে কৰিছে না। No kabdu dé, no aimané ludola. Malokon. Aima nang ngomong si bai pon noi. Na, na, édém kapin kapdon, édém ngo lukol ga. Ngo lunai su to na, aram, ডাইৰেক্টলি একদম ইনচাল্ট কৰি পইচাৰ কাৰণে কৰিছে, এনেকে কৰিছে না। No kabdu dé, no aimané ludola. No just no ludo pang suddo osuddoko pang, nokkolong somalosona kídíngdé. Nokké chukok, no tani sé galti, mane no nokké channel, no channelor jugedi no lula dagdé videodé, sékaimé ba okai toson, hardai toson, édém lumuluyar dém no aíé sin lusula kumalang, nokké channel lumalang. Édém sékai bo kar mapana. Kintu video ngo upload mílo, যিমানখিনি ভিডিঅ' আপলোড কৰিছো, মোক বেয়া কমেণ্ট কৰিছে, এইখিনি মই ৰিমুভেই কৰিছো, মেম, মোক যিমানখিনি মোক কমেণ্ট কৰিছে, সিমানখিনি বেয়া ৱৰ্ড এ দি মোক কমেণ্ট কৰি আছে, এইখিনি édém bulum kang অসমীয়া নাপাম mílo. Ngo video ngam upload lo, মই ছ'চিয়েল মিডিয়াত মই জানো মই আইমক যতন নাই, কিন্তু মই নেগেটিভ পইণ্টত যোৱা নাছিলো, বি পজিটিভত মই গৈ পিনে এই কথা কৈছিলো আৰু। Aima édém nyam upak tani, apun tani eke mangai, kisumane nom édém ulta gai kabung rokka rosiam rokka. Édém ngo actually nom ekta doyíngko tatkol gítungai silo na. কুকুৰ এটা বকিব দে, édém meaning odém ngo tatkol gítungan na, ngo. এটা মিনিং নো মই দুইটা মিনিং লো গাদা গাদা দে, নেগেটিভ পইণ্টত একটা যায় আৰু পজিটিভ পইণ্টত একটা যায়। Ngolu taniyé juda garam lumotok, ngolu aila gela dekhai silang ko yum napa guru ngo rempol jutak na. কিন্তু একদম নেগেটিভ পইণ্টত গ'লে botan taniyé bujai rak na. Ngolu ma kukur dun okolok bula ina da namna lunam pané idak kuna. Hoi sina aro na, কিন্তু দুটা মিনিঙত গৈ পিনে এই কথা। No aíé sin na tuk mami suto pana, édé double meaning éna édé agom kídí na. সেইটো কাৰণে নো বাৰু, nomto jodi no kaimílo no asindé ma borang mílo na, édém édém pé lutang mangai kukur dé, mane double meaning pé katu. Mane édémpila mane ako dhol bidol pé sin, mane édé agomdé gígamdé gamnam dém péna. Édémpila ngok khalap khalap mata. কিন্তু ngo nom স্ক্ৰীনশ্বট ngo apura ngo দেখাম biya dé, কিমানখিনি কমেণ্ট কৰিছে হোৱাটছএপ so na. বহুতজনে চেণ্ড কৰি দিছে, no, prothompé mane news dol udak loge loge. Édém udak. Kintu nom aimang émkol gémang, student mane satro satri hisape lugomsin aidakai, kintu ekta channelko kulilung. Nok subscriber no kondakla dungai. Tar pasot mane no artist sin ক'বলৈ গ'লে ajiyo matin suna ngolukké Mising culture so artist malang ai. Édémpila ludu na, édé bulusin bu édémpé itomílo kapar taniém kon. আৰু মই অভিনয় কৰি ভাল পাওঁ। মই মিচিঙৰ এজনী আৰ্টিষ্ট হয়।